Iti before ne kwase ga ya. Kape lu la ga. U za hen geri ya ga. U za ken geri hipe. Wan gbon. Bulu ne kwase ga. A doo u nengen. Inja ne a u gbo ga, ka nan kile kwase kondo. Nan ôôn mbayev iyol. Nan kile mbayev ve ja. Nenge, u za hipe. Kasev wan gbon bulu ka ven ngi me shi i doo mama. Ungwa mbia kwagh la. U hii kwagh ngula hii tiv hen ya, gema tiv i ve ka i we ngu saden kwase. Ga u nyi? Za ne ka nga wen kwagh ma ze kwase wan ior ga mhien mbia u dan. Ka shi u fa nyi? Mama wan ne a mimi a u va hii a u nenge. Mulu ne ka nga na we nan dum u ga. Ngira dum u me nyi? Ngira dum u me nyi? Hey, don't allow me. No sumba. Me lu take care of kasev ve ken geri la. Ve bum me ka kwagh la. Chi kwagh ne fe u ken geri me a guda ngwa me read ma fa. Yem sha. U lu ha ya wan shi u ke tiro. U ye yo. Yan ka mi kwagh ne tseegh mo ya. Ai, kane, jim kon ngun yuha yuha kpo. Kape m hen ije la. Ai, wan kem u nôngo kwagh yum. M sugh. Ka u masen alen mo kon la ya u bee mo. M sugh. Ai, kwagh ga. So. Joseph. Kane, bua wa ngee her la kpo ase da heri a na so. Joseph. U zan u yum da kuma mu we ma sa. U hu hunda ne, yenda tôô bo keke sono ngee mo ôr iyol. Am so zan shin kpo mo na ngu hu nyar ki. Iyange, m ne wa wan a liko ve. Ai, na u ya ya ka na kuma lu a. Ka na ngula heela la. I na ka ne guda yam m fe for Jane na. Ku ya tsô ngohol ki ga, u need u meme. Ka sa lu ma za una vihi ka bo shon ye. Una vihi ga na, kpe tsô ngohol. U ku tom u vough. Doo iyol, u hide u va kuma lu a se ya. Se ya ya man se ôô iyol together. Nyi a jia se nyôr fu de. Jen ka ka tsa ne. Jen, oh, Jen, oh, Jen. Jen, oh, Jen. Ai, ka la pa kere di do. Sorry. Ka ne! Ka ne ye! U kese ngee ma shon u vee? Mo kuma kwagh ne u kuma mo. Na ngu a zua ga, nahan ngu da kuma, ka kuma a we ne na. Va mi u cii ga. I kuma nu ala, a de lu ne sôndo ga, wan wan keng. Ku va nyôr hen ya ne jem kera yila u ne sôndo ga, kuma tsembelee. A de lu ne sôndo ga. Zamber u kuma kwagh la kpa kuma. Oh, mo mi kuma la. Kuma. Do zohon a mo ken mo ônov mo kuma kuma, ve ma i lu vihin we ye. Ka man angbande. Una gbe han tuta. Gbe han tuta. Ka na me, una hide kule ga ya lo ma kalun. Ga va er sa yange shi una kuma u. Ma, mummy, nahan u ngula ma se guma se kôr una kôr kpana. Iyange ve yan a mem nahan u kera fa gaa? Nahan ka ne kpa man shi lu yange u ne ku Mo lu ye. Ka ne kuru, ka we lu eren ye. Mo, nahan ka mo wuese, iyange ka we lu wuese ye, Gwangwan. Kuma, ka... kuma de de u ga. Watu wa don dide. Nongo yan. Sasa wa mu kuma ne ga shi. Do zana to ken wuese we. Mama o. Oh! Ovia ka nyi, Gwangwan wam? Mama yangu. M sôn ne mba ya, ka nyi i er? Baba Aganyi ke wo tsinda, ono wo fa che ga se va wasu zinda. Orya wam Aganyi. Nda na ga kwa me. Wo ja ni pile kwagh han go. Wa mu kuma kuma ne ko ya ga. Ke mo ku ne ne ko ya ga. Ka mo me ni kwagh. Ku ya ga. Ko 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 ko. Afanyô, Gwangwan, doo kpishi u ve a va nenge yô. Man mo m fa ma nom u kende mi yane, ma gwa u Aganyi una tile sha mo yô ga. Lu ka m gwa iyol, hanma or nan tile sha mo, nan tile sha mo, a lu sha u nengen. Lu ka m gwa iyol, Aganyi kpa una kpe kan kan, una nenge guda una tim sha la nahan. Mba me za kpe mo nahan, baba Aganyi ne una zua yen mo la ga. Mo la yam gbidyen terribly. Nenge, believe me, ungwa ga. M fa mer ka plan u yô, mba ve lu a mi sha we la ga. All the while m ngu ve ve hen ya, kpa m fa mer ka kwagh u ve lu plan sha a we la ga. Believe me, m ngu sorry. Ungwa ga. It's okay. Kpa mo ya ga, kwagh u m fe môm shi me ôr u ya ga. Ka iyange i môm ve nana gba ken trap wam la, nana nenge, nana nenge shege. Jina me dire nan je a itya. Shi as long as m lu uma yô, shi m lu i kpeghen yô, môm ve, môm yam, môm nan kera ngu tan nguhar shin tse wam ga. Ve lan kwagh nger gande. Tô, nahan er i va hingir nahan yô, se er nena? Mama wou kpa soo m ya na ga. Mo kwagh la hulam, ityough kôndom, m kera fa kwagh u me ôr ga. I was thinking maybe se va kôr ha ya ha tembe ga. So that se lu kwagh wase. Since ve soo se ga yô, se lu kwagh wase, ungwa ga. Kem kpa ve bunde, bunde kem je ga. Nahan se lu kwagh wase. U nenge nena? Yes, ngwa ka a bright idea. Ka a bright idea. Shi kwagh ugen u m fe môm yô, un baba Aganyi la iyol na. Aluer m zua uwegh kpa iyange i môm. Iyange i môm nahan ne. M ngu da zuan uwegh vea na, m ngu a ngohol, ka kwagh u m va ôron u mi ne ga. A lan kwagh nger gande. Tô, ngula ka mo me kera ôr ga, ka decision wou. Ka kwagh u u soo la u er, ungwa ga. It's okay. Nahan ka kwagh u u soo la u er. Hela kpa nyi ono? Wanda, m ngi bende u uwegh tsô ne ga, nenge ilongo mo ilongo ga. Sorry. Ai mba, mba vihi kwagh, ungwa ga. Sorry. Ashe kuma, e ungu ama, e ma ungu pa se ga. Udo kwase wam ungu ama, udo kwase wam ungu ama. Odo kwase u alen shima sha kwende ve. Odo kwase u am u wama. Eh, odo kwase u am u wama. Eh, oh, baby wam, eh, u wama. Odo kwase wama, eh, u wama. Eh, izende, eh, u wama. Ashe kuma, eh, u wama. Eh, ma ungu pa se ga. Odo kwase u am u wama. Odo kwase u am u wama. Odo kwase u alen shima sha kwende ve. Sha u shalala ule, a wan u gbe sha u shalala ule. Uguan ma e uguan me, kwase ne yôngo mdomi ya wan, sha pepe we uguan ve, sha pepe uguan ve, uguan ma e uguan me. Kwase ne ngôron doo mi a wan, sha mpepe we u wambe, sha mpepe u wambe, u wama e, u wame e, jendi yam gba lamu lamu e, u jendi yam, kwase no za ken kana, mama wam gba lamu lamu e, yana yô, u wa wan, kwase no za ken kana, mama wam kpa lumun a mo ve, o kpa doon mo, msem a iye. Wama e, wame, kwase ne yôron doon mi ya wan, sha pepe we u wam ve, sha pepe u wam ve. Wama e, wame, kwase ne yôron doon mi ya wan, sha pepe we u wam ve, sha pepe u wam ve. U wama e, u wame, jendi yam gba lamu lamu e, u jendi yam, kwase no za ken kana, mama wam gba lamu lamu e, jana yô, ku wa wan, kwase no za ken kana, mama wam kpa lumun a mo ve, mo kpa doon mo, msem a iye. Yange lu eren ne, yange lu eren ne, yange lu eren ne, e me na ve me zua u domo shima, yange lu eren ne, yange lu eren ne, e me ma ve me zua u domo shima, ya u pine, ngula senga chimbe u menene, ya u pine me, ngula senga chimbe